¿Sabías que puedes interrumpir el embarazo de manera libre y voluntaria hasta la semana 24 de gestación, según la sentencia C-055 del 2022? Después de este tiempo, solo se podrá hacer cuando se presenten las causales definidas en la sentencia C-355 de 2006, como son abuso sexual, malformaciones congénitas no viables para la vida y si la vida de la mujer está en peligro. En la EPSI Anas Wayuu se garantiza este servicio a través de la red de prestadores y se accede de manera efectiva a la realización de la interrupción de la gestación si es el deseo de la mujer. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Jütüjaa aa'u wane jiet müinka shiyu'lireere süchon suulia müinka sücheküle saa'u tü 24 semaana, saashin tü karaloukta sentencia 055 münakat so'u juya 2022. Alu'usa müinka sülatüle süchikijee tü semaana münaka, müinka ataüjaa aa'ushi tü jietkat. Otta müsia ayuuire chi jo'uukai süle'eru'u saashin wane karaloukta sentencia C-355 so'u juya 2006. Kasa apüla, müinka mojuin chi jo'uukai süle'eru'u, nnojolin chi anain nia watta ka'i otta suulia ayuuijain tü niikat nütüma. Tü EPSIkat Anas Wayuu saapüin süpüla anainjatüin sukuaippa, nakuaippa na jieyuukanairua ipuonnuukana sulu'u süpüshua'ale tü e'reje'erüle sümaajatkat Anas Wayuu süpüla süyu'lachin süchon, ipuorule shia otta sücheküle tü jietkat shia.